In cheste pontade: Premi Friûl, la musiche furlane in concors. Asfalt su 20 stradis de citât. Ancje il balon a Udin al fevele in marilenghe. I apontaments de setemane. Chest an il Premi Friûl, il piçul Oscar de musiche furlane, al è stât ogjet di un esperiment une vore interessant, zontant intune sole esibizion, domenie daspò misdì, il miôr de musiche furlane dal 2009. Chei altris agns a jerin almancul un pâr lis seradis che coventavin par presentâ lis propuestis metudis dongje di Onde Furlane e dal Comun di Udin che inmanein la iniziative. Dut câs, il cuadri de musiche nostrane che al ven fûr dal premi al è pardabon di buine cualitât, certificade des selezions dal Osservatori dai gjornaliscj musicâi che al assegne i ricognossiments. La targhe dedicade a Giancarlo Deganutti e je lade ai File Fiâr, che a àn presentât il lôr prin disc intitulât Platimi, curiôs messedament di rock e poesie che si poie sui tescj di Massimo Govetto. Ex aequo al è rivât un progjet une vore biel che al è madressût inte provincie di Trent e che al rivuarde lis lenghis ladinis, ven a stâi Cjantâ vilotis, dulà che Antonella Ruggiero e Roberto Colombo a àn vuidât une patulie di musiciscj trentins e furlans. Il premi al è stât ritirât di Loris Vescul e Caia Grimaz, colonis di chenti di chest progjet. Il Premi Friûl al à viodût invezit la afermazion de Orchestra Cortile, un curiôs grup di di là da l'aghe che al viaze jenfri jazz e musiche cjantautorâl e sperimentâl. Menzion speciâl ancje pal lavôr di Eleonora Cedaro, une cjantautore di Mueç che sune e cjante un folk no masse poiât su la tradizion, ma rivisitât in clâf une vore personâl. Di grant efiet ancje une altre esibizion che messede musiche e poesie, chê di Francis and the Phantoms, il grup di Checo Tam. Al va indevant cence polse il plan dal Comun di Udin par meti in sest lis stradis de citât. In chescj dîs, profitant de polse pal puint de Imacolade, dulà che il trafic al jere ridot soredut pe sierade des scuelis, si è proviodût a asfaltâ viâl Europe Unide, ancje se la ploie e à rindût une vore dificil la operazion. Tai dîs daspò si è lâts invezit a intervignî su altris dôs stradis, vie Bezzecca e vie Fiore dei Liberi. In chest câs il gnûf mant stradâl al è coventât par vie di intervents fats da l'AMGA. Prin di Nadâl si larà a fâ lavôrs di asfaltadure ancje in vie Carneo. A jessi interessadis dai lavôrs a son stradis dal centri come vie Carducci, vie Trep e vie Larga, ma ancje stradis dal Vilaç dal Soreli, ancje vie Valbrune e vie Valresie e vie Cjadovri inte seconde circoscrizion. E po vie Laipà inte tierce, vie Milazzo e vie Cjargnà inte cuarte. Il plan di sistemazion al rivuarde ancje tocs di vie Veneto a Cussignà, di vie Puçui e vie Napoli inte seste circoscrizion e des viis Buie, Aosta, Pinerolo, Emilia e Riçûl inte setime. Ancje l'Udin al fevele in marilenghe. In gracie di un acuardi cu l'ARLeF, il sît de scuadre blancje e nere al è stât voltât ancje par furlan, e la sô version plurilengâl, sul model des scuadris plui fuartis de Europe, e ten cont no dome dal talian, dal inglês e dal spagnûl, ma ancje de version plui peade ae identitât, chê de nestre lenghe. Un fatôr impuartant se si pense che altris realtâts, ancjemò plui grandis dal Udin, tant che il Barcelone, e tegnin cont de lenghe de lôr comunitât, ven a stâi il catalan, o il basc, euskara, tal câs dal Athletic Bilbao. Cumò ancje l'Udin al jentre in cheste avanguardie europeane dai club di balon che a fasin ancje de politiche linguistiche un veicul pe identitât de scuadre e un leam cul teritori di riferiment. Il sît al ten cont te sô gnove vieste grafiche des indicazions dai tifôs, ma ancje de volontât di creâ un leam cui tancj furlans de diaspore, chei milions di emigrants ator pal mont, che si cjatin sedi tai paîs di lenghe inglese, Americhe dal Nord e Australie soredut, che di lenghe spagnole, Sud Americhe. In chescj paîs i furlans che no son plui chenti e puedin cognossi lis impresis de lôr scuadre dal cûr, sedi te lenghe che a fevelin tal lôr gnûf paîs che te marilenghe de tiere di divignince. I apontaments de setemane. Taule taronde su scuele e aministrazion publiche, ven a stâi su la aplicazion de leç 482 dal '99 su lis minorancis linguistichis storichis. Lunis ai 14 di Dicembar, a partî des 9 a buinore, te sale cunvignis di Palaç Antonini. Doi spetacui di omaç al balet al Teatri Gnûf, par cure dal ACAD. Cats, il musical e li ator. Lunis ai 14 di Dicembar, a 8 e mieze di sere. Mozart cuintri Schumann, martars ai 15 di Dicembar, a 8 e mieze di sere. Versione dei fatti, Gabbia 3, trilogia del parlatorio, spetacul dal Teatro delle Donne di Stefano Massini, joibe ai 17 di Dicembar, aes 9 di sere al Palamostre. Concert di Nadâl cul Friûl Vignesie Julie Gospel Choir. Vinars ai 18 di Dicembar, aes 8 di sere al Palamostre.